Maincé raitta bera de, tuáñra sammáiye? Ó, yakkán soónaya, tuáñra sammáiye raitta bera de né, en hoileyó ó buli hoór. Tui gór fura diyó de né, enla hoileyó ó buli hoór. Toi toré eçé Mog bagiye thiañ de de, enla hoileyó ó buli hoór. Zedin hoó edin bekkín ó baade, hóbar baade, mui hóbar ekkán dún marer. Buijjó niya? Te asóle ibá ki? Ibá ki Sakma? Ibá ki goródde eçé? Kemot ki? Ar ki fool? Ki ite oinno giya mental mikká de? Yían e ziníccán bái, ene añára to buzíte bicí muckil óiye fán lara. Sakmaye raitta bera de? Hé, ondóra diyólla né? Noó falla. Iye gór. Sakmaye raitta bera de né hoilé, ó buli hoó, ondóra diyólla hoilé tái tái nomati táke, tái tái mater. Iín kessú alamot nobuzír bái ain. Onorá zudi kessú buzí faro, comment boxor mazé hámaká kena hoói aibá. Kiyá ezzonor dhemakó dhemak noó. Onorá kessú mocora dit faribá, ocubida nái. Yiánor mazé báfiyeré sailé aññí honó yián sure noó, onorá bídiyo guça saái baade comment goijjó. Ar saiyá ar dókor mazé comment nogoríba. Fura sak saiyá ki sóiyi náki golot. Étonor mazé goríba dé. Uçí Zamtuli furi giyé dé ín bóle tuáñre dórai diyé dé. Zamtuli furi giyé dé ín tuáñre dórai diyé dé bóle. Ebar sual aiccé yá. Zamtuli dórai diyé dé ín bóle tuáñre fura diyé dé. Hotákkan sual tuillé báiye yá. Yían mazé ki zuab de soó yá. Hozone dórai diyé dé. Mane hozone dórai diyé. Toi yá eçé ke? Dórai diyé. Keén hoiyé dé dórai diyé. Toi taré deile teile yó fool no lage. Asóle éilla fool ókkole haming goré. Othoso éilla fool ókkole nogoré dé asé. Yiánoré dé asé buzíte bicí confuse mikká óiye bái. E ziníccán hás gorí becá bicí gorí buzí nofarír, e ziníccán ki óiye dé yián. Toi yar agó bídiyo ekkánor mazé hoiyé dé dhoilla, yá hoór ar dhoilla, yá gorór ar dhoilla. Asóle éilla fool sóol maincór dí ham gorá dé sóiyi, mogor yián sóiyi né nosóiyi, onorá zetará bái aindí íbaré abar loot faiba, keén goríba, íbaré zudi foñtót loot faiyé dé óile, honókiyá faiyé dé óile, cúndor gorí zasai fusai gorí soó. Ar endilla dhemak háraf óiyoré yó eçé dé asé boóut fool sóol ókkol gúru diyó asé wá. Buijjó niya? Kemcótor mazé hozone dórai dité dé, kiyólla dórai dité dé. Keén cótorot kiyólla oin dórai diyé sén hoilé nomati táko. Toi asóle endilla maincé ham gorédde ói mogor noóile, zudi íba ducí noói, naducí manúic uggwar zudi añára beizzoti gorí dóile bái ain, añárar uore hoilla óibo. Tóile uggwá naducí, ducí zasai usai gorí, bála gorí, ibá hoçé ar hottú aiccé talac gorí baade, ziníccán sóiyi gorí goillé cúndor óibo fólla kén. Toi hás gorí honó aññí honó goittó hoiddé noó bái ain. Onorá asóle mocora gorí sai, mani ekkán mocora deómot dé onoráre uán uá. Manúic íbaré tó ze honó bái aindé loot faiyé dé suála sailé goródde fúna zará. Toi ibá kiyólla gúrer, ki haron óiye, keén óiye nóuo, onorá añáráttu añára beétor buzíba zetará loot faiyó. Toi asóle ki gom manúic, náki háraf manúic, náki íte fool, ki dé yián e ziníccán hoói nofarí. Asól hotá óilde onorá zani úniyoré, zasai usai goríyoré ziníccán goillé cúndor óibo fólla kén.